Dengan syarat, karna lot keterbatasen isen imo ibagasen isen kita lihat dengan ulang berkelebihen nahan sesuai daripada pembicaraanta. Harus kita jaga pembicaraan. Harus kita jaga pembicaraan. Karna lot isen keterbatasen iwenken untuk berbicara. Jadi apabila en nahan melebihi daripada pembicaraanta terlampau maju, en bisa menimbulkan sesuatu mendahiken kita sukut. Baru yang kedua, mula tersenget kuidah bagendari ibagasen perkepengen, en perkepengen en ibagi, en bagi, ibagi dua. Sada, dua, tellu, empat, lima, enem, pitu. Empat mi babo, tellu mi terruh, sada turun. Tapi bas turun en kena ngo neneh kamuhen ndai mi langkah kamuhen. Coba, en ke ngo dakal kaltu menengen, mula kuidah bagi pas atau tidak. En sada ia, kena mo mi langkah kamuhen en. En, sada, en. En kan kena ngo ibengken en. Tapi tellu merehreh. En tellu kena deng mi neneh kambirang i babo. Jadi pertama lebeken isen, kupesakat mendahiken kita, en harus kita menghargai berrunta kita selaku sukut ni talun. Harus kita hargai berrunta sukut ni talun ibas ketika en. Baru isen nola empat mi babo, en kena kalak en mi imo neneh kambirang. Neneh kambirang. Jadi saling en bagendari, berru pe bagendari asa dapeten nahan tuhunna berkah daripada siulana ibas setahun en, asa berkah dekket dapeten pasu-pasu ia dekket boi, artina bas pencarin ibagasen setahun en, boi lekket mula kata-kata situa-tua najolo. Oda artina meter bakuna mo ningen, jinalang gegoh, tentuna en harus mo ihargai ma kula-kulana en asa tading ia, sada, dua, tellu, empat. Tapi en nahan ibagas mo penentuna. Mula seimbang ibagas dekket penentuna nang isen, baru mo asa kita dokken. Jadi mula tersenget bage perkepengen ibagasen tahun en, mula daripada kadena, dua kali lipat mo penghasilenta daripada tahun si enggo kita laksanaken. Tahun bari mo lebe kucontohken. Dua kali lipat mata pencarinta roh mendahiken kita pada tahun en. Dua kali lipat daripada tahun si enggo bari. Dua kali lipat mo hasilta. Contoh, kudokken bagendari. Mula bari, harga cina kan lot. Tapi mula daripada isen kutengen harga cina enggo pe la lot dike, tapi menoton, tapi bisa lekket. Kan lot ia perbedaanna ida. Lot nola pe ia harga 50 harga cina, tapi tetap habis. Oda boi lekket, tapi mula ibas sen, boi mo kudokken sen kerna ibagi tengah, boi mo merhasil ibas pencarinta ibas tahun en. Oda lot nola kita sistem kutangen. Oda lot nola kita sistem rugi kade kita ulaken ibas sidaren. Amin. Jadi isen, kutengen, en kan ibelah ma en, en ibelah. Ia sebage kataku ndai, mula ibelah en, en kan ibelah en ia. Ibelah. Kan ibelah tertanda en ia. Isaung-saung i, ha. Tanda ia ibelah. Jadi maksudku ia bagendari, ibelah en seimbang uang kaluar dekket uang masuk. Sesuai ibelah se ndai, seimbang uang kaluar dekket uang masuk. Itingkatken ia mi babo en iampat, en iberreken mi terruh. Enggo catat ke, seimbang uang kaluar dekket uang masuk. Due, ya. Iya. Nampak. Ya. Jadi mula tersenget bage mendahiken kita ibas tahun en, baik ia berru, baik ia kula-kulanta, nang bagi ma sukut ni talun, kerna kutengen ibas isen, mula kematian, oda ngo lot mendahiken kita kematian aneh, artina mula kematian biasa sambing ngo kerna enggo faktor umur, kehendak Tuhan, i biasa-biasa sambing. Tapi sedangken i kin pe untuk kehendak Tuhan, artina kesehatan mendahiken kita luar biasa ngo pada tahun en. Artina oda lot sakit masa-masa bagi ia. Jadi bagen mo mendahiken kita karina, kerna setiap tahunna oda lot si masa roh mendahiken kita. Jadi isen kerna mudahken daroh en mi babo en, terutama mendahiken raja, asal ise ianggap raja ni kula-kula ibas ketika en. Bapos setongen nami mendahiken kene raja ni kula-kula nami, mula tah idike kene merdalan-dalan, hati-hati mo tersenget panganen. Ibetoh ke ma hati-hati tersenget panganen? Kurang betoh. Waspada. Waspada. Tah idike contohna ia merdalan-dalan. Kula-kula, sai. Weh, kula-kula. Kula-kula, imo ni sukut ni talun, imo marga Manik. Was-was ia tah idike lako merdalan-dalan. Oda kudokken tah kade pe, pokokna ijaga mo i. Tah kade pe i. Jadi isen kan enggo ndai kudokken isen kan bagi, kepeken teridah kalak isen, berarti lot ngo pas bage katangku ndai, agak ndai nai ndak kutengen lot agak-agak terelung ndai kotor isen situ. Suki-suki mata ndai, jadi ia setapi kali perdateken. Simpang ngo. Jadi mo mendahiken kita. Sekali nai ndai kuterang, tersenget bage sukut ni talun, langkah kamuhen ngo nemuken isen, tapi pembicaraan harus ijaga. Simpang mo kepeken isen ndai. Jadi, kita sebagai kula-kula, kan kula-kula kaltu kita isen kan? Jadi, lot mo kehati-hatian, pas bage katangku ndai, bicara harus keterbatasan. Ulang roh sempat yang tidak-tidak, berarti madeng pe ndai kan enggo ndai kin idokken kepeken, berarti harus pencegahan lot disi. Sada, dua, tellu. Tong terbuka song tellu, lipat empat. Jadi isen bagendari bagen. Jadi tong ngo bage udun kata ndai, kira-kira mendahiken kene berru nami, cobalah berpikir kalian bagaimana menghadapi kula-kula. Zaman bagendari, ke lebbeku, ado, mi dirina masing-masing melebbeken en. Oda pella lot kutunjukken bakune mo prinsip ndai merkula-kula bagendari. Apakah enggo sempurna? Apakah oda i intern ndene mi? Tapi mula naing sempurna mendahiken kene tuhunna rejeki si merantal i, pas mo bage si kudokken ndai, haruslah saling hargai kene kula-kula ndene. Tapi mula ibagas nahan en, tah kade pe nahan perhaina kita bengken, mula bagendari, kami ngo memang menjemak kuasa nemu, tapi kuasa i pe masih terbatas. Jadi, kita ndai kan bagen. Bagen kan? Bagen ade dompak nusa de kan? Jadi maksudku isen, kudokken nola pe ia tentang kamuhan, enggo sama dos, sama dos. Berru i pe oda ihargaina kula-kulana, kula-kula i pe oda ihargaina ma berruna. Enggo imbang. Bage mana dua. Dos ngo bagendari. Coba buka hati masing-masing. Apakah bagi sebenarna? Jadi maksud isen bagendari kerna seimbang ngo. Bage katangku ndai seimbang ndai, ndai pe kan kudokken. Tellu isen, tellu isadenang, dos. Jadi maksud asa tercapai isen karina angan-angan dekket cita-citanta, bakune pe kita gerakken bage kata ndai. Kade nola pe kita usahaken lako mendapat hasil ngo. Tentuna karina i haruslah kerja sama kita saling menghargai. Jadi nahan mo asa tatengen ibagas bakune sabatna, dekket bakune pelaksanaanta, ibas pelaksanaan en asa boi tercapai kita karina angan-angan. Jadi mula menurut kuperhitungken, baik ia sukut ni talun, baik ia berrunta, baik ia kula-kulanta, bagendari dos mo hakta karina dalam hal segi digena. Janah pe ibas pencarin en, lot kessa keuntungen ndai kudokken isen bagendari, kami pe menjemak kuasa i bang kulaksanaken kami ma ngo nan karina pantang-pantangen rebbu-rebbuna. Jadi, katengku si pereso lebbeken en asa sitengen nola ibagas. Jadi, isen, enggo ndai kudokken, terutama kan ite ibas sidari en, imbang uang kaluar dekket uang masuk, imo judulna. Imbang uang kaluar dekket uang masuk. Oda lot uang masuk sambing kessa, oda lot uang keluar sambing, imbang keseimbangen kessa. Berarti mula keseimbangen, bakune pertimbangenta. Berarti lako mencari bakune asa lekket nai ngo kan bagi. Mula dos-dos, bagi roh, bagi laus, berarti oda lot kade tading. Kasa pe imbang-imbang. Baik ia harga cina, baik ia harga page, imbang. Oda lot berkelebihen, nda lot si tading nai deng, tapi ibagas mo nahan. Oke, saya siperkepas. Saya tinggi nola ibagas.